rei neni. Ina we ika pwe kich sia kukkun nge sia men mefi an Kot kapas ngenikich, an Kot encourage ngenikich. Pun Kot a kapas ngeniei, pun ngang upwe pwinitau ika nge mi wor met sokkun ekiek, met sokkun manau mi nonnom non manauei. Ese pwan nifinifin emon me emon kich sia sinei met sokkun life mi nonnom non manauach. Ika pwe wor manauen nuokus non ekiekich, ina met ena Kot a pwan kapas ngenikich won. Sipwe wau manauen nuokus. Napanapan ewe kana sokkun manauen futuk mi nonnom non manauach. Epwe eto pwichen a pacheta ngeni pun epwe noun aramas epwe ne war. Iwe ina ei mettoch sia tungor ngeni Kot ren an epwe nimetikich, an epwe anisikich pwe sipwe tongeni tonong non ewe muun nang. Pun esap nus mwan ekkei fansoun kich mi chiechi fengen. Iwe ina nan pwan ei message ua me pwan kinisou ngeni Kot ren pun ua eto, ua feiochuni pwan met feiochumi non ei ran ikenai. Pwe sia chiechi fengen faniten Kot. Enukunukun non manauach, nimetau, met ekkana mi nonnom non ekiekich, pun ewe noun aramas epwe ne niwin sefanito. Kot a tori fansoun an Kot epwe ne eto pun epwe ne angei kich. Nge non manauei we ngang mi nuku nge kich meinisin, ika nge sia etiwa sia nuku ekkei kapasen Kot mi tou seni noun ekkei chon angang, pwan kich chon feiochuni, kich chon ete, pwan kich chon nonnom ren ach ei Samon. Kinisou ngeni Kot ren meinisin. Iwe chok kich share ai testimony. Omwen pwan mwamwatteti. Non ewe 2015, ina atun ai nom Guam, ua etinok Chuuk, 2013. Ua etinok Chuuk, ua nonnom Chuuk, iwe ina nge ai ua keran me fengen me punuei ran, ai sou pupunu nge a pwopwo. Ua emon noun watte. Ua nonnom Chuuk, ina pwe August ruanu, a kokkori ne, nesosor, a ereniei nge ngang chok kokkoruk pun en emon sam ngeni nouch ei, ai pworonuk pun nouch ei we ese make it pwe mi semwenin ngasangas. Iwe ua niwinniw, ena, kinisou ngeni Kot pun a pwisin non ren Kot. Iwe Kot a efeiochu ngeniei punuei ran, ai ua etetenfor, ai ua nonnom. A pwopwo sefan ren neien nengin, ieni. Ap chechek won ap kewe men, non an appointment, iwe mettoch meinisin mi okay. Non an mi wor, non atun epwe ne nounou, non October. Ewe May. Aua eti non ewe pioing, pun ewe neminan epwe ne nounou, ewe doctor a eto cheki. Iwe met ewe a fis ngeni nei we ren an ewe semwen, ina met ewe pwan fis ngeni neien nengin. Ewe pwan fis ngeni sefan neien nengin. Iwe ra feni wou tomosin, wou te mettoch meinisin. Nge ngang ua manauei, iwe ua sinei non nonnomui, ua sinei pun ina ise me menan, i emon pastor. I chon angang ngeni Kot. Iwe ngang ai ko watte depend won, ina ekkena mesemi. Pwe ua ekieki nge i repwe wisen anisi non iotek, iwe mettoch meinisin Kot epwe chok ngeni. Iwe non ewe atun ra puseto komosin, ra set up-ini mettoch meinisin pun ikenai iei uputiw nge osukosuk repwe pacheta mettoch won. Iwe pwan ina atun first time non manauei, ngang ua anisi, ekkena pwan ina atun ai pwisin kechiw usun met Semach e fori. Kechiw ngeni Kot, fatapasuk ngeni Kot, sacheta ngeni Kot, Kot kose mochen omusano ai tipis. Nge ika pun osesen en emon Kot, en emon Kot mi manau. Iwe kose mochen ngang upwe tungor kopwe fang ngeniei, nei ran nengin ngang upwe komoch non pei. Nge ika pwe ke mut ngeniei, iwe ngang upwe se promise ngonuk pun non ai manauei ngang upwe chon angang ngonuk. Upwe chon angang ngonuk. Iwe kinisou ngeni Kot pun non an uputiw ne ieni iwe ekkewe doctor re mi surprise ren met a fis ren neie. Pun an uputiw iwe kinisou pun ikenai ua nengeni, an ipu ierin i mi pochokun ese semwenin ngasangas. Nge ai kinisou ngeni Kot pwan ai mwareiti Kot ren an Kot umoumoch ngenikich. Pun Kot ese pung seni ngang, ese pwan mesechun. Pun ai Kot sia angang ngeni iwe emon Kot mi rongorong, emon Kot mi pwan kuna echu nonnomuch. Iwe, I encourage ina chok ren met Semach ena a fen wau. Ese pwan chuen wor met ngang upwe wau pun Kot a fen efeiochukich non mongungun non an kapas a nius pwichena. Iwe ngang upwe chok tungor sipwe kapwan aninis fengen non echokkon. Ika mi pwan sinei iwe sipwe pwan chiechi fengen. Ngang upwe tungor ngeni punuei ran me mama papa, oupwe pwan etto, sipwe kon fengen ikon. Ika richemi pwan sinei, pwan tongeni etto fitikich. Ua mwareiti nge namto. Pun iei chok auchean ach etto non ei neni ach sipwe mwareiti me iotek ngeni Kot. Sasine. Test, test. Hallelujah. Pun non Jises Kraist ua ewe chon feioch. Ua wareiti. Ua wareiti. Nge nom tong, o ai Kot, iei om umoumoch ngeniei. O ua sinei o nukun. Pun non Jises Kraist ua ewe chon feioch. A fet me nukunukun. A fet me nukunukun om tong ngeniei. O ai Kot ese fokkun otapi, o ese pwano ne muchun. A fet me nukunukun. O a fet me nukunukun om tong ngeniei. O ai Kot ese fokkun otapi, o ese pwano ne muchun. Iei ennetin. Pwe ennetin. Pwe nom tong. O non Jises Kraist ua ewe chon feioch. O ua winiti ewe tong. Sefani amo feioch ngeni aramas meinisin. Ennetin. Pwe ennetin. Pwe nom tong. O non Jises Kraist ua ewe chon feioch. Hallelujah, praise the Lord. O ua winiti ewe tong. Sefani amo feioch ngeni aramas meinisin. A fet me nukunukun. A fet me nukunukun om tong ngeniei. O ai Kot ese fokkun otapi, o ese pwano ne muchun. Afet me rukurukun. Afet me rukurukun om to yeriei. O ei Kot ese fakkun oktapin, ese paro nemuchu. Amen. Praise the Lord. Kinisou. Kinisou chapur ngonuk, Soupetak Fanina, Usar Tiwis. Soupetak Ymenson. Seni kan, ami kan ereni fengen nikem, pwan mi pwisin pwipwi we. Ite kiwene kukkunu, ami kan chepwan ereni ami pwe kor fengen nikem. Itei napampa. Ewe, i we itan Fanina. Pwi we nampa ruanu itan Amber. Ewe nampa rufa itan Tommy. We tiwar ke kukkunu non a Stephen, Manakai, we nan song we Easy Boy. Easy Boy, ina chok itan na pusin, Easy Boy we Easy Boy. Ese pwan wor merikeri. A meinisin we mi ru ite mi kai. Kinisou chapur ngonuk pwipwi we famini. Kinisou pwan mwareiti Kot ren ewe kon me ekkewe afanafan ra men nukunuk. Na pwan tingor ngenikich meinisin, ouse mochen pwan komochunuk pwisin. Kapasen Kot a mor nefinach fengen meinisin. Ngang upwe kan tingor ngeni nouch kewe serafo, Norian, are we okay from up there? Do we have it recorded? Thank you. Ouse mochen sipwe iotek. Jiowa Kot mi napanap non nang. Kinisou ngonuk ren ekkewe afanafan a fen tour nefinem. Kinisou ren ekkewe pinawan manau me konikin manau ka nini nefinem. Jiowa Kot, kose mochen kopwe sopweno mwen emwenikem non om kapas ikenai. Efeiochu ngenikem met ka pwan amonnata fan item. Mairai Kot, iei ai tingor ngonuk. Anisikem. Kapas non ngang. O pa ina wiri na wei rapikes. Kose mochen kopwe wesewesen ne wa kono. Ngenikem met ai upwe pwan tongeni niwiniti iwem nge ai upwe chechemeni ai upwe pwan ifa apply ngeni manauem. Kinisou, ia ach tingor non iten Jises, omusano ach tipis. Amen. Eoch, ifa, poraus a men atakirikir pun ua tonong non ai sukun, ua poputa me sukun, iwe ngang we itei napampa non sukun. Seni ai kindergarten e fetang ngeni ai ua mwichen wanu. Iwe meinisin chon sinei we ina itei napampa. Iwe mwen ai pwene sochungio seni mwichen wanu iwe, ra ereke, o wai esap itom napampa pun itom Ymenson. Iwe, ua pwan achocho me chechemeni ewe it Ymenson. Ua feno ren ewe napampa iwe, ua tonong non high school, ichieri kioch sukun me mispa, ra kor ngeniei Ymenson. Iwe ngang mi kan chechemeni pun ena tusen se akar korau itach. Iwe ua chok nom nge an chang i chok itei we Ymenson, eh? Pwe ngang use ereni Ymenson, iwe ika ra kan, o, iwe Ymenson, ua ngang i present. Non ua sochungio. Nge upwene sochungio, ua mwichen 12. Iwe ina kena mesemi ra no cheki nei birth certificate pwe repwe wati ngeni ewe sukun pwe repwe kapini ra wata non nei we high school diploma. Iwe ra nupwen ra eis ewe at Ymenson Namelo ewe uputiw non September ei, 1988, ese wor. Ese wor, ese uputiw, ese fis ewe Ymenson. Ewe uputiw non September e 88. Ekkewe nokun kopwe, chekin nokun Fahrenheit, Maverick. Iwe ra look up pini ewe Maverick non ekkewe system ra. Iwe iei, mei wor. Iwe mi kan wor emon ach brother, a nom Merika, brother Rufino Robert. Ika mi kan chechemeni. Fan ekkoch ai kan urumot fengen. Iwe ngang ua kan kori Rufino, en ewe false prophet. Pun ifa, en ekkewe me, mi wor ewe, nau sam ewe Ngun mi Fel e. Nge ua kan urumot ngeni Uncle Rufino ua kan en ewe false prophet. Rufino a kan ap finen purun ngeni tom. Mi sokkopa itom kana iwe. E, ekkoch ra eto ra, napampa, ekkoch ra eto ra Ymenson. Ekkoch ra et kunako ra Maverick. Iwe iei nei sipwene nuku. Ra osukosuk nge, iwe, ikenai ua wesewesen sinei nge itei Maverick. Ina ni ena wesetan Ymenson. Iei uputiw, iwe ra ngeniei Ymenson. Nge kinisou ngeni Kot. Kinisou ngonuk pwipwi, pwan kewe nukunuk, sia pwan rongorong sonuk. Iei epwe tongeni aseser me kiesini met ei sipwe poraus won ikenai. Emon? Met ewe si fos won non ewe Sapat si kan tou seni? Ewe mangomi morotik. Morotik me mano. Iei, ngang mi ereni kemi nge sipwe pwan niwinsefan nge sipwe fosun ei mettoch. Ifa usun ach sipwe uwani uwan ewe Ngun mi Fel. Chechemeni, pun Jises era ngang popun ewe iran wain. Ewe Kot Sam a apasa nge i ewe chon tumunu ewe iran wain. Iwe kich souneng, kich panen ewe iran wain. Paipen a apasa nge chon fofot non Jises, iwe mei wor epwe uwaoch. Nge mi pwan wor ekkewe chon fofot non Jises, rese uwaoch. Paipen a apasa nge ewe chon tumunu ewe ira, i Kot Sam. Iwe epwe pokureti, iwe oturanong non ewe ekkei. Iwe sia pwan sinei pun ekkewe uwa, uwan ekkewe panan, esap pwisin uwan kich aramas. Pun ekkewe uwa, iwe uwan ewe Ngun mi Fel non manauen ewe aramas. Sia sinei non puken Kanatia sopun 5, wokisin 20. Iwe, non ewe Sapat si tou seni, iwe ina met sipwe chok sipwe sinei. Ifa usun ach sipwe annom ewe Ngun mi Fel non manauach? Met sipwe fori, pwe Ngun mi Fel epwe nonnom rech, pwe sipwe tongeni uwani uwan ewe Ngun mi Fel? Ien mi chechemeni met mi fis non Mati sopun 25. Mi wor ekkewe 10 fopun. Ika met, ir meinisin ir mi foutupwech, ir meinisin mi pwan nonnon ekkewe nam. Nge nupwen rochopwak a feito won, met ewe a fis? Ra monununo, a makot ewe chon pupunu, iwe ra monununo, iwe a pwinitir, iwe ra meinisin ir ra kokkon, ra wiketirer kewe nam. Nge nupwen a tou ewe kokko, epwene war ewe chon pupunu. Meinisin ir ra pwata, nge nimmon chok re chiwen fiti ewe pupunu. Pwata? Pwe mei chiwen nonnon kewe nam. Nge ekkewe nimmon, rese chiwen tikinong pun ese nonnon kewe nam. Iwe sia pwan sinei pun nonnon kewe nam mi wewe ngeni ewe Ngun mi Fel. Mwareiti Kot, kinisou, kinisou. Iwe ewe saram a wewe ngeni met? Ewe kapasen Kot. Kon Fel sopun 119, wokisin 105, era om kapas a usun ewe nam ren peche. A sarama aean ika ian epwe fetaria. Ika met? E tongeni saram, ika pun wor ewe nonnon. Ese wor ewe nonnon, ese tongeni saram. Iwe ekkewe ese chiwen wor nonnon, ra nom nukun ewe pupunu. Rese chiwen fiti ewe pupunu. Iwe non, a sipwe akkena ngeni kich ikenai ren wewe ochun, iwe sa tongeni era nge chon ese wor rer ewe Ngun mi Fel. Iwe ikina ir ekkewe resap tonong non ewe pupunu. Ika met? Ikkena ir ekkewe resap fiti ewe pupunu, repwe nonnom nukun. Repwe ne sefichifichi nongonong ewe asam. Iei ewe chon pupunu epwe erenir, oupwe su seniei, pwe ngang use sisineikemi. Iwe sipwe tonong non ach ei nesen, chechemeni auchean ewe, met sipwe fori pwe sipwe tongeni angei ewe Ngun mi Fel, ika ewe Ngun mi Fel epwe tongeni nonnom non kich. Ekkoch wokisin sipwe chok wau fan iten sipwe chok chechemeni fengeni. Jon sopun 16. Jon sopun 16, iei ewe fansoun Jises a ereni noun kewe chon kaeo, pun epwe ne non nang, pun ika ese non nang, iwe ewe Ngun mi Fel esap tongeni epwe feiti fonufan. Nge i epwe fen no, pun i ewe Ngun mi Fel epwe niwinto. Nge Jises a pwan kori ngeni ika ita ngeni ewe Ngun mi Fel pun ewe chon aninis. Iwe non Foffor sopun 2, wokisin 1 ngeni 4. 10 ran me mwirin an Jises ewe a feita nang. 10 ran me mwirin, ekkewe chon kaeo ra feito Jerusalem, ra tonong non eu rum. Paipen a apasa nge ra tota non eu rum, eu upper room. Re nom asan. Iwe non ewe engonun ran, iwe ewe asepwan a feito wor, iwe ewe Ngun mi Fel a pukutiw wor. Iwe nupwen ra nennefetani, iwe ra kuna era ekkoch ekkei, ekkoch chonmongun ekkei a nom wor. Nge ewe Ngun mi Fel a soti wor. Jises a nuano nang, a pwon ie, epwe no pwe epwe tinato ewe Ngun mi Fel. Iwe ewe Ngun mi Fel a feiti fonufan, iwe ikenai sia pwan tongeni era nge ewe Ngun mi Fel iei a nonnom won fonufan. Ika met? Iwe mi wor ekkei mettoch mi auchea sipwe akkatona. Me mwen an ewe Ngun mi Fel epwe feiti won noun Jises kewe chon kaeo, nge met re fori? Met re fori pwe ewe Ngun mi Fel epwe tongeni soti won? Chechemeni pwe Paipen a pwan apasa nge inisich, iei ewe imwen mi pinin ewe Ngun mi Fel. Kich ekkoch vessels. Usun ewe waimw pwan efoch vessel. Iwe ika pun en me ngang inisich ewe imwen mi pin, iwe mei possible ika mei tufich an emon epwe tonong, an emon epwe tonong. Ika met? Nge epwe possible pun epwe tongeni pun epwe ewe Ngun mi Fel, ika esap ewe Ngun mi Fel. Iwe, Foffor sopwun 2, me non ei wokisin, iei ewe wokisin ewe porausen an ewe Ngun mi Fel a feiti won noun Jises kewe chon kaeo. Nge Foffor sopwun 1, sipwe saro niwin sefan. Ina, ena wokisin a aiti ngenikich met noun Jises kewe chon kaeo ra fori. Era mwirin ar ra nenneta won Jises, ar ra ettefan nang, ruemon chon nang ra pwa ngenir, iwe ra fos ngenir, iwe ir meinisin ra niwin non Jerusalem. Iwe ra nonnom non ewe neni, non eu neni ia ra chufengen ia meinisin. Ika mi wor noumi Paipen, ua tingor ouse mochen epwe fiti ei ngeni Foffor sopwun 1, wokisin 14. Chechemeni pwe sipwe chok sinei ika met sipwe fori pun ewe Ngun mi Fel epwe nonnom rech. Nge ren ach sipwe tongeni sinei iwe sipwe pwisin nenengeni kapasen Kot. Pwe Paipen epwe pwisin aiti ngenikich met mi auchea en me ngang sipwe fori fan iten ewe Ngunun Kot epwe nonnom rech. Foffor sopwun 1 wokisin 14 a aiti ngenikich, ir meinisin ra tipeeu ne chufengen o iotek fiti ekkoch fefin me Maria, inen Jises me pwin kewe. Mi wor ekkei ru mettoch. Ei Puken Pin a apasa nge ra tipeeu fengen. Non kapasen Merika iwe era one accord. Iwe mi esap chok tipeeu fengen. Nge they become one. Ra wesewesen eu chok. One accord. Oruan, Paipen a pwan era nge ra iotek. Ru ekkei mettoch. They become one. Oruan, ra iotek. Nupwen ua nengeni, ua kan tara ua, sa iei mi sarei kis mecheres ika saropalen ra eu fengen, ra tipeeu fengen, iwe ra iotek. Okay. Iwe ua poputa me explore-ni ei lesson nepwin we. Ifa usun a souneng repwe eu fengen. Ifa usun a souneng repwe, epwe pwano pwe ra tipeeu fengen, ika ra chok eu fengen. Iwe non Jon sopwun 13, ouse mochen oupwe pwan fiti me nongin. Jises a pwar ngenikich eu sasing ach sipwe apiru, ach sipwe pwan sinei usun ei manauen souneng ach sipwe eu fengen, ach sipwe eu chok. Jon sopwun 13, iwe poputan, e kapasen ewe fansoun ra mongo fengen ewe mongon futuk. Nge chechemeni pwe Jises ese fitir me mongo. I e chok fori ewe angang, ese fitir me mongo. Pwan iei ewe pwinin Jutas epwe ne afangama Jises. Ei pwin, iwe iei ewe pwin me mwen epwe soreta iwe Jises a mano, ika pwan iei ewe pwin me mwen ewe ran ra kan eita ngeni Passover. Jises me noun kewe 12 chon kaeo ra nom fengen non eu neni. Iwe mwirin ar ra wes me faf ika mongo fengen, mongo nekunion ika nepwin, era Setan a tonong non Jutas Iskariot pwe epwe ne afangama Jises. Nge Jises era fen sinei. Iwe Jises a uta o a annu fan ewe, iwe a angei echo taun, iwe a foti nukanapan, ika echo pakaku, ika iwe a ri ngeni nukanapan, iwe a angei ei waspesen, iwe a nono konik non. Iwe a poputa me tonu pechen noun kewe chon kaeo. Iwe era nupwen a feito ren Petrus, iwe Petrus a kapas eis, mwa, Samon, kopwe fokkun tonu pechei? Iwe Jises a ereni, met upwe fori ngonuk iei, kosap mo weweiti, nge ekiseno kopwe weweiti. Iwe met ewe Petrus a ereni Jises, kopwe tonu pechei? Era pwe, apw, kosap tonu pechei. Jises a ereni Petrus, ika use tonu pecheom, iwe kosap chiwen emon nei chon kaeo. Esap chiwen emon nei chon kaeo. Iwe sia sinei soposoponon story pun Petrus a ereni Jises, iwe ika pwe ina, iwe kopwe sen nimetiei seni won mokurei, eti won pechei, esap chok pechei chok. Nge Jises a ereni, ka fen nimenimoch. Ka fen nimenimoch. Nge it was symbolic ngeni baptism, ngeni ewe mano, me ewe manau sefan, me ewe manau mi fo non Kraist. Ina pwata ngeni ei mettoch, ika emon mefi nge an i epwe rebaptize, whether he or she, ei mongon futuk, ina pwan met a symbolize-ini baptism. Nupwen sia tonu fengen ne pechech, iwe sia esisinnata an Kraist ewe a mano won ewe irapenges, ach sa tunon non ewe set. Iwe sa angei ewe pinawa me ewe wain, iwe a esisinnata inisin Jises ewe mi tatakis fan itach me ewe chan Jises mi pupuno fan iten ach tipis. Iwe non soposoponon ena wokisin, era Jutas a feino pwe Jises a ereni epwe neno. Iwe Jises a apasa, iei ningen Noun Aramas a pwano. Iei ningen Kot a pwano ren i. Are ningen Kot a pwano ren i, mwirin Kot epwe pwan pwari ningen Noun Aramas non pusin i, nge epwe mwittir enningono. Ami nei kana, esap chiwen tam fansoun ai upwe nonnom remi. Ami oupwe kuttaei, nge iei upwe erenikemi minne ua fen ureni ekkewe nouwisen chon Juta. Ousap tongeni feino ewe ia ngang upwe feino ia. Iei upwe ngenikemi eu annuk mi fo. Oupwe echeni fengen nefinemi usun ngang ua echenikemi. Iei usun pwan ami oupwe echeni fengenikemi. Are oupwe echeni fengen nefinemi, aramas meinisin repwe sinei pwe ami nei chon kaeo. Iwe, iei, ei angangen pwari, ika ei mettoch kich souneng sipwe fori pwe epwe tongeni pwe pwe kich noun Kot. Ika ewe angangen eu fengen non Kraist, ika non Jises. Sipwe tong fengen nefinach. Soposoponon an Jises a tonu pechen noun kewe chon kaeo, iwe ien met a erenir? Nupwen a wes, iwe Jises a nengenir iwe a apasa ngenir, ngang ami Samon. Oua pwan eita ngeniei pun ngang noumi sense. Iwe mei pung pwe ngang ami Samon pwan ngang noumi sense, nge ngang ua tonu pechemi. Mwirin Jises a erenir, ami oupwe pwan fori ei. Oupwe pwan tonu fengen ne pechemi. Iwe nupwen ua kan nengeni ei story ika ei napanap Jises a pwar ngenikich, ua kan pwisin anchangei epwe pwan ifa usun me mefi, ika epwe ifa usun me mefi. Awewe chok ngenikemi ekkena fefin, met epwe mefi ika mongemi we mi auchea ewe mwanichi non ami famini a feito ua tonu pechemi? Pwan ngenikich ekkei mwan non ei fan, met sipwe pwan mefi ika pwiich ewe mwanichi ika ewe kich mi auchea a feito ua tonu pechech? Oupwe kinamwe ren? Oupwe tipeeu ngeni? A pwe, ion napun anchangei Jises, ewe mi achengicheng mi wesewesen pin, ewe Samonun samon me Kingen king. Ewe a tekia senikich meinisin, a chapetiw, a tonu pechen noun kewe chon kaeo. Met Jises a sinei pwari ngenikich? Ika pun en emon noun Kot chon angang, ika pun en emon noun Jises chon angang, iwe ina met are en me ngang sipwe fori. Sipwe tonu fengen ne pechech. Sipwe omusomus fengen. Chechemeni an ewe fefin ua feito ua tonu pechen Jises ngeni ewe noumi pwokus me pwan chonun mesan, iwe met ewe Jises a ereni? Fefin, om tipis a museno. Fefin, om tipis a museno. Iwe pwan ei popun omusomusen tipis, ach sa nimeti fengen ne pechech. Nge Kraist epwe muni ena fan itach pwe sipwe pwan appiru, pwe epwe pwa nge kich noun Kraist. Kich chon tapweno mwirin Kraist. Chon, ekka sipwe eita ngenir nge leaders non ach mwichefen. Ika met? Repwe pwan ina usun, repwe serve-ini nour souneng. Met ewe sia apasa non ewe wik, nupwen emon a iteni pwe epwe chon emwen non mwichefen, esap ekieki pwe emon met, soun emon. Esap i chon emwen, epwe tonong i chon angang. Filimon me Taitos, Paul a apasa non ekkan ru puk era ngang emon servant of God. Mwirin a pwan apasa nge ngang emon chon kanapus fan iten Kot. Ika en emon servant of God, ika en emon chon kanapus fan iten God, ika fan iten Kot, iwe esap mochenu kopwe fori, kopwe wesewesen tipetekison. Pun en emon servant, en emon chon angangen nus, ika en emon chon amanau, pwan en emon chon kanapus, esap pwisin mochenu kopwe apwonueta. Ika met, esap mochenich non ach famini ika neniach me non ach famini, meinisin ekkena epwe tou pwe esap an famini pun an Kraist. Iwe, ei pesepes, an Kraist a ngeni nour kewe souneng pwe epwe pwarano pun ir noun Kraist, era oupwe echeni fengen nefinemi usun ngang ua echenikemi. Iwe ika pwe oua tong fengen nefinemi, iwe epwe pwe pun ami nei. Upwe sopweno, nge ouse mochen pwan fitiei me tori non ei wokisin. Ewin Jon sopun 4, wokisin 7 ngeni 8. Era ami chiechiei kana mi achengicheng, ousipwe echeni fengenikich, pun chen a pop seni Kot. Ouse sinei ngeni meten soposoponon ewe wokisin a era emon mi ani chen ika emon mi ani tong a up seni Kot. Emon mi ani chen a up seni Kot. Chechemeni Jises a apasa nge ika pwe oua tong fengen nefinemi, iwe epwe pwe pun ami nei. Ika met, Jises a ura fos ami nei, kich mwirimwirin Kraist. Iwe Puken Pin a pwisin pwaraiti ngenikich non makkeien Jon, non ewin Jon sopun 4 wokisin 7 ngeni 8, e apasa nge emon e ani chen, iwe a up seni Kot. Iwe soposoponon a wesewesen affata ngenikich nge era a pwan sinei Kot. Nge emon esap ani chen esap sinei Kot pun Kot i met? I chen. Ese era nge Kot mi sinei chen. Ika ese era nge Kot mi sinei tong, nge era Kot i wesewesen chen. I wesewesen tong. Iwe, epwe wor ach tipeeu fengen, sipwe tong fengen. Sipwe eu chok fengen non Kraist. Kraist a era nge sipwe tong fengen, pun epwe pwe pwe kich noun. Iwe inan, enan angangen one accord, ach sipwe eu fengen. Ngun mi Fen esap tongeni nonnom fengen non eu neni ian ese wor tipeu fengen me. Esap tongeni soti non eu neni ian mi osukosuk. A? Ngun mi Fen epwe mochen epwe nonnom non eu neni mi wor tong me tipeu fengen me. Iwe, that's the first step. And emon souneng epwe tongeni fori an Ngun mi Fen epwe nonnom ren. Epwe wor ewe tong fengen. Mei chommong, mei chommong met sipwe tongeni pwan wati ne finach nge pokiten ach fansoun we sipwe chok achocho ngeni me ifa, aporausa chok met auchea. Iwe ewe oruan. Ewe oruan point era iotek. Ra iotek. Iwe mwirin ar ra iotek fengen, iwe Ngun mi Fen a feitiw won. Non Luk sopun 11. Luk sopun 11 wokisin 5 ngeni 13. Jises a ereni noun kewe chon kaeo, epwe ifa, are emon neimi epwe feino non imwen chiechian nukeni pwin o ureni, pwi, kose mochen upwe niwini mang reom unufoufou pinawa? Emon chienei a war mesei ekkena chok tori imwei, nge esap wor eni mongo upwe etiwa ngeni. Iwe epwe ifa ika chienom we a ponueni me non ewe imw nge a apasa, kosap osukosukaei, asamen imwei a fen kapung. Nge ngang me neikei aiua fen mour, ngang usap tongeni pwata pwe upwe ngonuk och. Iwe upwe urenikemi pwe ika ewe atewe esap pwata pwe epwe ngonuk ewe pinawa pokiten en chiechian, nge epwe fen pwata o ngonuk meinisin minne ka osupwak ren, pun kosap sau ne tuttungorama ngeni. Iei minne, ausening och pun iei met Jises a apasa. Iei minne upwe urenikemi, nampa eu era oupwe tuttungor, iwe oupwe angei. Nampa ru a pwan era oupwe kukkutta, iwe oupwe kuna. Nampa unungat a apasa iwe oupwe fiffichifich. Sopwosopwoti won ewe wokisin era, iwe epwe wor asam mi suk ngenikemi, pun io a tuttungor epwe angei och, io a kukkut epwe wor kunaian, nge io a fichifich epwe wor asam epwe suk ngeni. Io neimi ekkena sam, noun epwe tungorei emon ik, nge epwe ngeni emon serepenit? Nge are epwe tungorei efou sokun, nge epwe ngeni emon monukang? Iwe are mo ami aramas mi ngau, oua sinei ami oupwe fang ngeni noumi niffang mi murinno. Ausening och met Jises a apasa me ikani, era, epwe fen ifan me watten an Sememi non nang fangeno Ngun mi Fen ngeni chokkewe mi tingorei. Ikkiotek tuttungor fan iten ewe Ngun mi Fen. A? Esap chok fan eu iteiten ran. Met popun ngang ua era esap chok fan eu iteiten ran? Pun non ai ua study-ni en fos, en era tuttungor me kutta me fichifich, iwe wesewesen non ewe kapasen Greek ian en Paipen a chiaku me ia, ese era nge tungor fan eu chok. Ese era pun fichifich fan eu chok. Usun met sia nani non puken Merika, chok era seek, na knock, upwe met ewe, ask. Usun nge fan eu chok. Nge wesewesen non fosun Greek era sopweno me tuttungor, sopweno me kutta, sopweno me fichifich. It's a continuous, ifa, tingor ika mi chok sopwosopwono, ese wor kutiwan. Iwe iei met ei wokisin ika iei met Jises e ereni noun kewe chon kaeo, pwan ngenikich souneng ikenai sipwe fori. Fan fite ami mongo non ei ran? Fan eu chok. Sia chok mongo fan eu, sia mot iteiten fansoun meinisin? No, right? Fan fite sipwe tungor ewe Ngun mi Fen? Fan chommong. Ika pwe sipwe mongo fan chommong pwe sipwe mot, pwe sipwe pochokun, then we need to ask the Holy Spirit every hour, ika every day, ika every night, pwe sipwe filled with God's presence. Jises a era nge sipwe tuttungor fansoun meinisin, sisap fangeta. Tuttungor. Kukkutta, ngang ua riti Kot pwe non nouch ei puken Chuuk, Paipen Chuuk, iwe mi wesewesen puken chiaku. Pwe ei fos tuttungor, iwe esap ita ren tungor fan eu chok. Tuttungor wewen sipwe sopweno me tungor. Kukkutta wewen nge sipwe sopweno me kutta chok. Fichifich wewen nge sipwe chok sopweno me fichifich. Sisap fangeta. Mi pwan wor ewe echo story, pwan usun emon fefin ese tongeni epwe fangeta me non an keis me emon soukapung mi ngau, ese nuokusuti Kot. Iwe ewe judge ika ewe soukapung, iteitan epwe ne chok kuna ewe fefin an feito iwe a tingorei pwe epwe anisi won an ewe keis. Iwe seni an ewe fefin ika an ewe judge a chipwang an epwe kuna chiwen ewe fefin, iwe a anisi won an ewe keis. Nge Jises pwisin a porausa ngenir kewe chon kaeo ei story iwe a erenir, ina usun ami iotek, ousap tongeni fangeta. Ikkiotek chok, ikkiotek chok. Iteiten fansoun meinisin sia era nge ifa, sia mongo iteiten me nesosor non aramas non kunion pwe sipwe pochokun. Nge pwan ina usun ren ei Ngun mi Fen. Pwan iteiten awa ika iteiten fansoun meinisin sipwe chok fokkun tuttungor chok, tuttungor chok. Jises ese era nge sipwe ukutiw. Ewe Tesalonika sopun 5 wokisin 17, era pray without ceasing. Sipwe iotek nge sisap achani me iotek. Sipwe iotek fansoun meinisin. Non puken Luk sopun 6 wokisin 12, pwisin pwan ei wokisin e pwari ngenikich manauen Jises. Pwe Jises i mi manaueni ei manau, manauen iotek. Era non ena fansoun Jises a feita won ei chuk pwe epwe iotek, iwe a nonnom ikenan a iotek ngeni Kot non unusen ewe pwin. Jesus spent time in prayer. Iotek a wewe ngeni nge eu asam sia suk ngeni Kot an epwe tongeni tonong non iwe a fori an angang. Ika pwe sise suki manauach ngeni Kot, iwe Kot ese tongeni, why do we expect him an epwe fori an angang ika manaman non kich ika pwe sise tingor? You never get it because you never ask. Ina met ewe Jises era. Kese angei pokiten kese tingor. Nge Jises, non pwisin Paipen, i mi wesewesen manaueni, manaueni iotek. Iwe upwe ekis niwin sefan, ren chok ach sipwe review-ni ach ei lesson. Ekkewe chon kaeo, non ar ra nonnom non ewe upper room non Jerusalem, iwe era they become one, iwe ra sopweno me iotek. They were with one accord. Rese chok tipeeu fengen nge ra weseweseni. Ai pwan share ei wokisin pwe achocho ngeni, pwe abuchu ach ei nesen nge sa kopwata seni. Mei chiwen watte seni, iwe ua nengeni ewe wokisin era, eu chok, Efisos sopun 4 wokisin 5. Mwareiti Kot. Efisos sopun 4 wokisin 5. Era, there is only one Lord, one faith, and one baptism. Ika met? Nupwen sia winiti eu chok, ua ina met a fis. Emon chok Samon, eu chok nukunuk, iwe pwan eu chok papatais. Ina met ewe a fis ngeni ekkewe aramas ika ekkewe souneng non Jises kewe chon kaeo. Ika ekkewe, non Jises kewe souneng, omusano. Iwe oruan met ra fori, ra tuttungor. Ra ikiotek, ra nonnom non ewe upper room, 10 ran me mwirin an Jises ewe a feita nang. Imagine this, 10 ran. Esap chok non ewe chok eu ran ewe Ngun mi Fel a feitiw won. Pun era 10 ran. Pwan me ikiia sipwe angei me ei fos Pentecost. Penta wewen nimu. Pun pwe ra 50 days. 50 ran. 40 ran me 40 pwin an Jises ewe, mwirin an Jises ewe a manaueta seni mano. Iwe, nupwen a eterang plus 10 days, ra nonnom non ewe imw non Jerusalem. Kapach fengen meinisin 50. Ina wewen era Pentecost, 50. 50 ran, ekkena 10 ran ina met a fis, a wor ewe communion, a wor ewe tipeeu fengen, a wor ewe unity, a wor ewe oneness, iwe a wor ewe manauen iotek rer meinisin. Non 10 ran. Iwe non ewe 10 ran, non ewe 50th day, ewe Ngun mi Fel a pukutiw won. Nupwen ua study-ni nesen, iwe ua mwareiti Kot. Ua pwan apasa kinisou ngeni Kot pun a nuku iei met mi auchea en me ngang sipwe fori. Sipwe niwiniti sefan met ewe a fis non Mati sopun 25. Ekkewe nimmon ra fet, ra ani manau pokiten mi wor rer ewe Ngun mi Fel. Ewe oin mi nono non nour kewe nau. Nge ekkewe nimmon Apusara. Apusara tipis. Sipwe wesewesen manaueni, manaueni iotek me kutta tipen Kot. Nengeni, Jises era esap meinisin ra kar ngeni Samon, Samon. Repwe ani ewe manau. Ekkewe chok chon fori netipen Semei, ikina ir ka repwe ani manau. Ese wor guarantee pwe kich meinisin kich sipwe mot ikenai. Jises sinei nonnomun manauach. Ese repwe nom. It's not a guarantee that every Seventh-day Adventist epwe tonong non nang. Ika pwan meinisin Pirostan repwe tonong non nang. Ika chon Katolik meinisin repwe nonnom non nang. Ika mo, nikitano mo ki sefan nge sipwe chok nongonong non ach kei famini pwisin en me nom. Ha? Achocho ngeni. Ngang upwe chok kapas wai ren faniten nei kan. Me punuwei. Samen nengeni pwe nemeni mochenir me ika ra finata pwe repwe u ngeni Kot, that's their choice. Ika me, pwisin emon noun Kot mi achengicheng me non nang epwe finata pwe repwe u ngeni Kot. Nge a nonnom fan, ika mwen mesen Kot, a nonnom non ewe neni mi wesewesen. Ifa ningoch me chipwe. But he decided to go against God. A pwan pung ngeni ei famini, ei famini Kot souneng, ra chinnap. Non ei, non ewe sin, iwe emon wanporon a topwe epwe visitir. Iwe, non iwe ere, iwe sasingin nour kewe, sasingir nupwen ra keran high school, ra kan poputa me date ika going out. Iwe, nupwen ewe wanporon a kan kapas eis ngenir, ekka sasing mineninet. Iwe kewe re pupunu, ra kan ier one ngeni fik. Ra kan aporausa porausen, me kewe sasing won ar ewe chepe. Iwe ra feiti feiti ngeni ewe ro nampa 7. Iwe ewe inenap a kouno, a poputa me kechiw. Ewe wanporon a ekis me resenir pun epwe chene pwe ngenir a space, ese pwan chok mochen epwe pwan kon pwan fos pat ngenir. Iwe, ewe semenap me ewe inenap ra kun ngeni ewe wanporon nge ra aporausa ngenir. Nge iei, iei chok noumei. Aise sinei ika met a fis. Nge we treated him the same way we treat everybody. Under the same roof, the same rules in our house, the same, we feed them the same food, spiritual and physical. Nge iteiten epwe fis am Thanksgiving ika am fansoun mommot fengen famini, i chok me nei meinisin ese nom. I chok ese nom nefinir. Pwata? Era pwisin i a finata an epwe u ngeni mettoch meinisin inan kewe me saman ra fen aiti ngeni. Pwan ina usun chok ren Setan, a pwan finata an epwe u ngeni Kot. Mettoch meinisin Kot a fen aiti ngeni mi murinno, nge pwisin Setan a finata nge epwe u ngeni Kot. Nge I'm saying this pun faniten nei kan ika ra marita, use sinei met epwe fis non manauer. Ika repwe pwan nuokus Kot. Nge ina met ua kan iotek fanitan. Nge it's their choice. Yeah. Ultimately, it's their decision to follow God. Wesewesen ar pukun finata. Omusano tipis kekka pwan aini pwe aki ngau. Pwan ewe niwiniti sefan ach nesen. Ina met kich sipwe fori. Sipwe eu chok non Kraist. Sipwe achocho ngeni met ekkewe Kraist a fen era, sipwe tong fengen nefinach. Pwe epwe pwe, pwe kich non Kraist. Pun io rese anichen, rese sinei Kot, o ese pwan up seni Kot, pun Kot i chen. Iwe, a men wesewesen auchea sipwe eu fengen non Kraist. Sipwe tong fengen non Kraist. Iwe a pwan auchea sipwe pwan wesewesen search God non ach iotek, tingorei an epwe ngenikich ewe Ngun mi Fel. Iwe ren ai pwan sopweno non ewe ekiek, nge ien ngang mwo ita epwe wesewesen fatafatoch ngenikich. Sipwe niwiniti sefan non ach nesen non ewe wik. Era Jises i ewe popun iran wain, kich ekkewe panan, Kot i ewe chon tumunu ewe iran wain. Iwe sia pwan sinei nge uwan panan ewe ira, iwe esap pwisin uwach nge epwe uwan ewe Ngun mi Fel. Karatia sopun 20 wokisin, no, sopun 5 wokisin 20, omusano. Karatia sopun 5 wokisin 20. Ewe panan epwe tongeni uwa ika ewe Ngun mi Fel a nonnom non i. Kich sise tongeni pwisin chok efisata uwan ekkewe Ngun mi Fel non manauach. A? Pwe esap uwach. Paipen mi pwan era nge ami aramas chon tipis, netipemi ika ekiekimi a chok uren tipis fansoun meinisin. That's why we cannot try to, ifa, pwisin ita puku ekkewe uwan Ngun mi Fel non manauach. Nge nupwen ewe Ngun mi Fel epwe present non manauen ewe aramas, iwe ewe Ngun mi Fel epwe ne pwisin, ifa, uwau uwan kewe non manauen ewe aramas. Uwan ewe Ngun mi Fel epwe pwe me non ewe aramas ika ewe Ngun mi Fel a nonnom non ewe aramas nge. That's why we need to be in one accord and we need to pray every day faniten ewe Ngun mi Fel. Pun ewe Ngun mi Fel epwe nonnom rech, iwe uwan ewe Ngun mi Fel epwe tongeni pwe non kich. Nge ika pun uwan ewe Ngun mi Fel ese pwe non kich, iwe kich sise tongeni sipwe uwa, sise pwan tongeni sipwe moroti o mano, sise pwan tongeni sipwe fenniw, sipwe no chon pwarata usun Kraist. Nge ewe anon inenin pwe era ewe chon tumunu ewe ira, nge epwe nengeni io rese uwa, nge met ewe epwe fori, epwe peku. Nge ekkewe ra uwa, nge met epwe for ngenir, epwe nimetir, iwe ra chommongeno. Kot epwe fokkun efeiochu an kapas, Kot epwe pwan pwisin eititi an kapas non netipach meinisin. Amen.